Si dji r'prind tot, vosse nèveûse, ça faît one djin. Onk. Si-t-ome, deûs. Sès bias-parints, trwès èt quate. Si man, cinq. Si pa, chîj. Mi fré, sèt. Èt mi, yût. Li cousin Nès, ça faît noûf. Li cousène Matile, ça faît 10. Li cousin Zante, 11. Èt s' feume Marîye, 12. Adon si matante, 13. Si mononke, ça nos-è faît 14. Vosse fiyou, 15. Li fiyou d' vosse fré, 16. Lès soçons : Zavier, 17. Françwès, 18. Èt s' feume, ça faît 19. Lès-ôtes camarâdes, alez, corans po-z-ariver à 30. Li fi da Françwès, nos-èstans à 20. Pace qui lès-èfants sont priyîs ètou ? Bin sûr, ça. Li mèyeû dès soçons di m' nèveûse, Châle, ça nos faît 21. Si feume, 22. Si fèye, 23. Èt s' fi, 24. I n' manque dèdjà pus là si tant. Oyi, dji n' sé pus asteûre. Ah, siya, si camarâde, Ninîye. 25. Adon Mimîye. 26. Si compagnîye. 27. Zoé. 28. Piêre, Frédéric èt Nanès. 29, 30 èt 31. Ça faît one djin d' pus qu' dj'aveu compté, ça. C'èst qu' vos n'avîz nin compté, da. Ça arive co bin. Oyi, vos-avoz réson. Ça dwèt yèsse ça. Èst-ce qui vos n'avîz nin causé do parintadje di l'ome da vosse nèveûse ? Maria todi, c'èst l' vré ! Dji l' rovieu. Vèyoz bin qu'i va mau à l' cinse. Dji pinse qui nos-avans tchafeté assez po audjoûrdu, don. Oyi, dji pinse ètou.